नमस्कार। साढ़ा अज्ज दा विशे ऐ डोगरी लोक गीतें दे भेद ते मौसमी गीत। एह् सोआल क्लास बीए सैकंड सेमेस्टर दे विद्यार्थियें लेई ऐ, जिंʼदा कोर्स टाइप होग मल्टी डिसिप्लिनरी। सलेबस दा नांऽ ऐ डोगरी लोक साहित्य। एह् सोआल दूए यूनिट डोगरी लोक गीत दे प्रकार जां भेद पर आधारित ऐ। लोक गीतें दे वर्गीकरण दे विशे च विद्वान अपनी बक्ख-बक्ख राय रखदे न। इसदा मुक्ख कारण एह् ऐ, सारे विद्वान इंʼदे प्रति बक्खरा-बक्खरा दृष्टिकोण रखदे न। किश विद्वान लोक गीतें दा वर्गीकरण बोलें दे आधार पर करना चांह्दे न जां करदे न, किश रस दे आधार उप्पर ते किश विद्वान प्रांत ते जनपद गी अपने वर्गीकरण दा आधार मनदे न। डोगरी लोक गीतें दे वर्गीकरण च डुग्गर दे बसनीकें दी रैह्त-बैह्त गी ध्यान च रखदे होई कीता गेदा ऐ। इस चीज गी ध्यान च रक्खियै गै प्रोफेसर नीलांबर देव शर्मा हुंदा वर्गीकरण भलेआं ठीक जां बिल्कुल ठीक मन्नेआ जाई सकदा ऐ, जेह्ड़ा इस चाल्ली ऐ। प्रोफेसर नीलांबर देव शर्मा होरें डोगरी लोक गीतें गी सत्तें वर्गें च रक्खे दा ऐ। पैह्ला संस्कार गीत, दूआ मौसम सरबंधी गीत, त्रीया पर्व त्यहार सरबंधी गीत, चौथा श्रम गीत, पंजमा भक्ति गीत, छेमा पारिवारिक गीत ते सतमां खेढ गीत। इʼनें सभनें लोक गीतें दे उपवर्गें पर बक्खरी-बक्खरी प्रजेंटेशन बनाई गेदी ऐ। पैह्ली संस्कार गीतें पर, एह् दूई प्रजेंटेशन ऐ मौसम सरबंधी लोक गीतें पर। आओ, हून गल्ल करचै डोगरी दे मौसम सरबंधी लोक गीतें दी। प्रकृति दा मुक्ख अंग रुत्तां ब्हारां न। ऋतु शास्त्र दे मताबक कुल छे रुत्तां मन्नियां जंदियां न, पर डुग्गर लाके च कुल चार रुत्तां प्रधान न। ओह् न सोहा, बरसांत, स्याल ते बसंत। बदलोंदे मौसम दा प्रभाव दे कारण रोजमर्रा जिंदगी उप्पर बी असर पौंदा ऐ। इस तब्दीली दा जिकर उʼनें लोक गीतें च होंदा ऐ जिंʼदे च रुत्तें ब्हारें दा वर्णन होंदा ऐ। मौसम सरबंधी लोक गीतें दी गल्ल कीती जा तां इʼनेंगी अग्गें पंजें उपवर्गें च रक्खेआ गेदा ऐ। सोहे दे गीत, नंबर 2 बसंत दे गीत, त्रीया रित्तड़ियां, चौथा ढोलड़ू ते पंजमा बारांमाह। सभनें शा पैह्लें अस गल्ल करने आं सोहे दे गीतें दी। गर्मी दी रुत्त दा रंभ बसाख म्हीने थमां मन्नेआ जंदा ऐ। कनकां पक्की जंदियां ते बसाख म्हीने दी सरगांद गी एह् भांगड़े पाई-पाइयै मनाई जंदी ऐ। एह्दे किश उदाहरण दिक्खो, चढ़दे बसाख आई बसाखी, लोकें भांगड़े मारे होए, चढ़ेआ म्हीना बसाख हो, रन-मन कनकां पक्कियां हो। गर्मी कन्नै भखे दे दिनें च नींदर किश मती गै प्यारी लगदी ऐ। इस्सै नींदरा दा मुल्ल इक बजोगन बड़ा मैंह्गा पांदी ऐ। उसी सुत्ती दी दिक्खियै उसदे घरै आह्ला रुस्सियै नौकरी टुरी जंदा ऐ। अपनी नींदरै गी निंददे होई ओह् सोहे दी रुत्त गी इस चाल्ली लाह्मां दिंदी ऐ। "जली जायां सोहे दिये नींदरे, जिस दित्ते सज्जन रुसाई, जे में होंदी जागदी लोको, अʼऊं लैंदी गलै कन्नै लाई।" दूई बसंत रितु ऐ। सीत घटदे गै बसंत रितु आई जंदी ऐ ते कन्नै कत्ते दी रानी बसंत रितु औंदे गै जिंदू गी होश फिरन लगी पौंदा ऐ। अखें "ठुर-ठुर मारू सीत च नस्से, सत्ता न बदलोइयां जी, रुत्त नमीं पाई जिंदू सरकी, तज्जियां लेफ तलाइयां जी।" बसंत औंदे गै अग्गें पिच्छें फुल्लें दी ब्हार आई जंदी ऐ ते खेतर खुंबें च पीली-पीली सरेआं फुल्ली दी नजर औन लगी पौंदी ऐ। "गेआ स्याला सीतें आह्ला, रुत्तां गेइयां बदली जी, फुल्ल बसैंती सरेआं फुल्ली, फुल्ल चटांदे संदली जी।" एह् रुत्त जित्थै प्रकृति आस्तै सुखकारी ऐ, उत्थै बजोगनें आस्तै एह् कश्टदायक ऐ। इस करी लोक कवियें इसी दुआसी दी रुत्त बी आखे दा ऐ। किश पंक्तियां दिक्खेओ, "मनै देआ मैह्रमा घरै फेरा पायां फेरा, रुत्तां आइयां बांदियां, मन कलपदियां।" ते त्रीया ऐ रितड़ियां। एह् लोक गीत बी कुसै रितु पर निर्भर होंदा ऐ। रितड़ी ते रुत्त गीतें च कोई फर्क नेईं होंदा, मगर गीत असेंगी बक्खरे-बक्खरे लभदे न। सौन म्हीने दिये बदलिये बʼरेआं, सज्जनै दे देस, सज्जनै दे सिज्जे कपड़े, गोरी दे सिज्जे काले केस। ते चौथा ऐ ढोलड़ू। एह् गीत जोगी दरेश लोक चेत्र म्हीने लोकें दे घरें जाइयै ढोलै दे मिट्ठे तालै उप्पर गांदे न। इʼनें गीतें राहें ओह् चढ़ने आह्ले म्हीने दे नांऽ सनांदे न ते घ्रिस्तियें कोला गरोले, पराने टल्ले, कपड़े बगैरा मंगदे न। अज्ज शायद एह्कड़ा रवाज नेईं रेह्दा, लेकिन दिनो-दिन एह् रवाज सारे गै घटदे जा करदे न। ढोलड़ू दे बोल दिक्खो, "चेत्र म्हीनै चली ऐ ब्हाऽ बछोड़े आह्ली, डाह्ले भज्जी गे रुक्खें दे, सज्जन मित्तर दोऐ चली गे, पिड़ पटोई गे दुखें दे।" पंजमा ऐ बारांमाह। एह् लोक गीत बिंद लम्मे होंदे न, इंʼदे च परदेश गेदे सज्जनें दा, कैंता दे बछोड़े च गोरी दी 12 म्हीने दी बजोग दशा दा वर्णन होए दा होंदा ऐ। उदाहरण, सौन म्हीने अंदर अक्ख रोंदी, बाह्र बदली धुम-धुम रौंह्दी, सुन्ना अंबर ते अंबर बदल काला, बिज्ज मिलकदी, मन मेरा पवै जाला। ते आखर च एह् गलाया जाई सकदा ऐ जे डोगरी मौसमी गीत जम्मू डुग्गर संस्कृति दे परंपराएं दा इक म्हत्तवपूर्ण हिस्सा ऐ। इʼनें गीतें च खास तौर उप्पर बक्ख-बक्ख मौसमें, खेतीबाड़ी ते ग्राईं जीवन ते जज्बातें दे आगमन दा चित्रण कीता गेदा ऐ। इʼनें गीतें च कुदरत दे बदलदे रंग, मौसमें दी खूबसूरती, करसान दी मेह्नत ते लोक जीवन दी सादगी गी भावात्मक रूप कन्नै पेश कीता गेदा। डोगरी मौसमी गीत ना सिर्फ मनोरंजन दा स्रोत न, सगुआं एह् इक सांस्कृतिक विरासत बी हैन, जेह्ड़ी कुदरत ते जीवन दे रिश्तें गी उजागर करदे न। लोक जीवन दी सादगी, सामूहिकता ते प्रकृति दा आदर इʼनें गीतें दे माध्यम कन्नै साफ तौर उप्पर प्रगट कीता गेदा लभदा ऐ। धन्नवाद।